Kinchik tukuy ricamaqcuna, kaypi noqa ricachishallapa imano ruranchik PowerPoint, y kay sirven pa diseño. Kayno kichanchik mushuqta. Kaypi rikchaq, rikchaqta chapa ruranapaq. Kaypi qallarishqa kayno ruranchik. Jirga, kayno, a ver, diseño. Imano rikchaq churanchik kaypi. Rikchaqta ricar chupika, yuraq, qarwa rikchaq munashanchikta. Atuyanchinchik kaywan, ni kaypi rikchaq qillqakuna. Noqa churashqa kayta. Anaqman, uraman apachinchik kayta, kuyuchinchik milauman munashanchik ima ruranapaq. Kaypiqa ruranapaq punto o ukunata. Kaypi kaykuna ruranapaq, kaytapis uklawman rurashqa. Y ahí, y imano kayta ruranchik kayna. Uklawta o manaqa ruranapaq rikakunata. Ver. Oko. Y kay waqtaynin kayno munashanchikta rikchaqta churashunman qarwa chino. Munashanchikta y qashan dibujota churanapaqqa, sí, kayman rir chutamunchik kaymanta. A ver, kaypi puchini ukta. Kayta kayman, kaman dibujo. Kayna. Munashanchikta dibujota churanchik, kaylawman o uklawman munashanchikman. Y kaykuna rin marco. Kayno. Y kaypi munashanchikta churashunman, ¿no? Kaypipis waqtaynin shumaq rinanpaq munashanchikta aywa churanchik. China. Kaypis kan rikchaqkuna chupikata churashunman. China. Chipqa kaykuna, kaykunapis chutamunapaq imagen, captura, kaypi formas, rikchaq munashanchikta ruranapaq kay ruripi, kaypipis barra, kayno ruranapaq, y kaypiqa qillqakuna. Kanan imano kuychinan, kayno ruranchik. Kayno kuychinan kayman rir, munashanchikta churashunman, kayno, wakno, o kayno, mana kayno. Munashanchikta kayman rir chutamunchik. Ima diseñota munarqa, kaypipis kan rikchaq chino, kaypipis igual chino. Y kaypis chino kuychuman munashanchikta. Qashan kayqa limpulla kaynin kuychinanpaq, kayno kuychinanpaq. Ejemplo, kay, wakno, mana kay, Wakno. Munashanchikta mouseta churar apanchik. Kaypi kan rikchaq animación kaykunapaq. Y qashan ukta munarqa, uk, ukrap, uk diapositivata churanarqa, kayman rir qashan ukta churanchik. Kaypi munashanchikta imata rurananchik, chida chapa ruranapaq. Por ejemplo, noqa kayda chutamushqa blanco. Kayna uk. Kaypi uk y kaypi ishkay. Por ejemplo, kaypiman noqa churayman dibujota. Por ejemplo, kayman calle y kaypi chino. Rikchaqnin kananpaq. Atun, takshitu, mas llampitu. Kayno aywar ruranchik. Y kaykuna jirgakuna munashanchikta churanapaq, kaypipis rikchaqkuna, kaypipis waqtaynin rikchaqkuna. Y qashan kaypi kan jirgakunan imano churanapaq mas shumaq tuynan. No, kay beber ukta churashqa. Kayna chuta churanchik, por ejemplo, la naturaleza. Naturaleza. Atunyachinchik kayman. Wakno. Y jirgakuna munashanchikta kayman chutamunchik. Y qashan kaypi rikchaqkuna, noqa churashqa chupika, kaypi waqtaynin anqash china. Y kayman rirqa, jirgakunanda uklawchinapaq, uklawman, waklawman, rikchaqta ruranapaq. Imano rurashqa kayno, mira, imano yarqwan, wakno, kayno, uklawman, kaylawman apachinapaq, mas shumaq tananpaq jirgakuna. Ya, kayno. Uklawman y kay rosadata rikanchik chiqa uklachinanpaq. Kaylawman, anaqman, uklawman. China. Y kaypi qashan kan waqtaynin imano rurananpaq uklawman o kaylawman. Y kaypi waqtaynin imano rupaylla rinanpaq, wakno. Y kaypiqa atunyachinanpaq, y kaypiqa ruriynin imano rinanpaq. Y chino. Kaydapis noqa kuyuchinaypaqqa kayda apanchik kayman. Por ejemplo, kayno, ¿no? Kuyuchikananpaqqa ichilawman o kaklawman. China. Y churanapaq kayda rurashanchikta rinchik churanchik munashanchikman, kanman USB o manaqa misma computadora. Noqa churashqa en kaypi, en escritorio. Diseño uk. Y kaypiqa kan tipo de documento churanapaq, noqa kaypita churashqa en PowerPoint y en escritorio. Churakan chino. Bueno, kay karan kanan yachachishqallapa kayta, kay karan kanan PowerPoint, imano ruranchik para diseño, animación y rikchaqkuna y kuqtikuna munashanchikta kaypi kuyuchinapaq para una presentación. Kayla karan. Munarqa, kayman yaykur yachakuyllapa. Yupaychayki, tukuy rikamaqkuna.